ତ ହେଲୋ, ହାଏ, ଜୁହାର ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଫ୍ୟାମିଲି। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି ପୂଜା ପାଠ କରିକିନା ରନ୍ଧା ବଢ଼ାରେ ବସିଗଲିନ। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ରାନ୍ଧୁଛେଁ ଆଲୁ, ଖଡ଼ା ଆଉ ବାଇଗଣକେ ମିଶେଇକିନା, କିଛି ପ୍ରକାର ପିଆଜ ଦେଇକିନା ଇଟା ଘାଟି ଦଉଛେଁ। ତାପରେ ମୁଇଁ ମସଲା ଦେବି। ତ ମସଲା ବି ବାଟି ବୁଟା କରି ରଖି କରିକିନି ସବୁ ରାନ୍ଧି ପକାସିଁ। ଆଉ ଇଟା କିନି, ଆଜିକା ଆମର୍ ଆଡ଼େ ଏନ୍ତା ପାଗ୍ କରିଥିଲା, କିଛି ଏନ୍ତା ମୌସମ୍ ଥିଲା, ପୁରା ବାଦଲ୍ କରିଥିଲା। ଆଉ ତାପରେ ମୁଇଁ ଆଲୁ ଖଡ଼ା ରାନ୍ଧସିଁ ହେଟା, ଆଉ କିନି ମୂଲା ଶାଗ୍ କାଟବାର୍ କେ ବସିସି। ତ ତାଜା ତାଜା ମୂଲା ଶାଗ୍ ଆନିଥିଲେ ଯାଇକିନା ମାର୍କେଟରୁ। ଆଉ ପନଖିରେ ମୁଇଁ ନା ପହଲା ପନଖିରେ କାଟୁଥିଲି ହେଲା, କିନ୍ତୁ ମୋଟା ମୋଟା ହେଇଯାଉଥିଲା ବେଲେ କିନି ଚକୁରେ ଟିକେ କାଟି ଦେଖ୍ସି ତ କହେଲି। ଆଉ କାଟଲି ବେଲେ କିନି ଏଥି କେତେ ମସ୍ତ, ମାନେ ବାରିକ୍ ବାରିକ୍ ମସ୍ତ କାଟି ହେଇଗଲା। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ କାଟି ଦଉଛେଁ ଏନ୍ତା କିଛି। ଆଉ ପୁରା ପାତଲା କରିକିନା କାଟବେ ନା ମୂଲା ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧବେ ବେଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଖଡ଼ା ଏଇଟା ରାନ୍ଧି ପକଉଛେଁ, ଖଡ଼ା ଆଲୁ ତୁନ୍ ମସଲା ମସଲି ଦେଇକିନା। ଆଉ ଖଡ଼ା ତୁନ୍ ତ ଝୋଲ୍ ହି କରଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଆମ୍କେ, ଆଉ ଏନ୍ତା ସୁଖା ଟାଇପ୍ରଟା ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ତ ଆଜି ଆଲୁ ଖଡ଼ା ତରକାରୀ ହେଇଥିଲା, ତାପରେ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧଲି, ଆଉ ତାପରେ ଏଇଟା ଚଟନିର ତିଆରି କରୁଛେଁ ମୁଇଁ। ତ ଇନ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ ଥି ପିସ୍ସୁଁ, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଗୁଟେ ଗୁଟେ କହେସନ୍ ଜଣେ ଜଣେ କି ନି ଭଲ୍ ଲାଗେ କହିକିନା, ଲେକିନ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ ଥି ବି ପିସ୍ଲେ। ଖାଲି ଭଲ୍ସେ ପରିମାଣଟା ମାନେ ଦେଇ ଜାନୁଥିବାର୍ କଥା, କେତେ କେତେ ଧନିଆ, କେତେ ଲେସୁନ୍, ଏଇ ସବୁ ମାନେ ଭଲ୍ସେ ଦେଇ ଜାନ୍ଲେ କିନି ସବୁଥି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଧନିଆ, ଗୁଟେ ନ ପାତଲ୍ ମାନେ ଚଟନି କରିଥିଲି, କାଏଁଯେ କି ମୋର୍ ଶାଶୁ ମା ଆଉ ମୁଇଁ ନ ଖାଲି ଖାଏମୁ, ହେଥିଲାଗି। ତାମାନେ ତ ଖାଇକରି ପଲେଇଥିଲେ ନ, ତ ଟିକେ ମୁଇଁ ତାର୍ ବାଟ୍ସି କହେଲି। ଆଉ କିନି ହେଟା ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ରେ ସବୁ ଇଟା ଲେସୁନ୍କେ ଉଚ୍ଲେ ଉଚ୍ଲା କରି, ଧନିଆ ପତର୍ ଧୁଇ ଧୁଆ କରିକିନି, ହେଟା ମୁଇଁ ସବୁକେ ଧୁଇକିନା ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ୍ କରିଦେଲି ଚଟନି ଟିକେ। ଆଉ ଟିକେ ପାନିଆ ଟାଇପ୍ର ହେଇଯିସି, ଯେନ୍ତା ସିଲ୍ ଥି ବାଟ୍ବ ବେଲେ ଇଏ ଥିସି ନିଜର୍ ହିସାବେ, ଲେକିନ୍ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ ଥି କଲେ ଟିକେ ପାନିଆ ହେଇଯିସି। ଏଇନେ ତିନିଟା ନ ମିର୍ଚା ଦେଇଥିଲି ମୁଇଁ ଚଟନି ଥି, ବେଶୀ ଝାଲ୍ ବି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ତ ମୁଇଁ ଇନେ ପିସି ପକାସି ଚଟନି, ଆଉ ଇଟା ପଡ଼ି ବି ଯାଉଥିଲା ଦେଖାବାର୍ ଚକ୍କର୍ ଥି। ଫେର୍ ରଖିଦେଲି ଇଟା, ଆଉ କିନି ଖାଇ ପକାସୁଁ ମୋର୍ ଶାଶୁ ମା ଆଉ ମୁଇଁ କରି। ତ ଆଜି ହେଇଥିଲା ଚନା ଭଜା, ଯେନ୍ଟା କି ଭାଜିଥିଲି ସଖାଲେ, ଆଲୁ ଖଡ଼ା ତରକାରୀ, ମୂଲା ଶାଗ୍ ଆଉ ଚଟନି ହେଇଥିଲା ଆଜିକା। ଆଉ ଖାଇ ଖୁଆ ପକାସୁଁ। ଏଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ ଏ, ତ ଚାହା ବନାସି ମୁଇଁ ଆଉ ଖାଏସୁଁ ମୁଢ଼ିକେ କିନି, ଆଲୁଚପ୍ ଆଉ ପିଆଜ ପୁଜି ଦେଇକିରି ଇଟା ସାନିଥିସୁଁ, ଆଚାର୍ ଉଚୁରି ଦେଇକିନା, ଆଉ କିନି ଖାଏସୁଁ ହେଟା ଦୁହି ସାସ୍ ବହ। ଆଉ ତାପରେ ଫିର୍ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧବାର୍ କେ ବସି ଯିସି। ଏଇନେ ଭାଜୁଛେଁ ମୁଇଁ କୁନ୍ଦ୍ରୁ, ଆଉ କୁନ୍ଦ୍ରୁକେ କେନ୍ ପ୍ରକାର ଭାଜୁଛେଁ ଯେ, ତ ଆପଣମାନେ ବି ଦେଖୁନ୍ ଆଜି କୁନ୍ଦ୍ରୁକେ କେନ୍ ପ୍ରକାର ମୁଇଁ ଭାଜବି ଯେ। ଆଉ ଇଥିକିନି ମୁଇଁ, ଏଇନା ମୋର୍ ଶାଶୁ ମା ଶୁଇଛନ୍, ଟିକେ ରେଷ୍ଟ କରୁଛନ୍, ଆଉ ମୁଇଁ ଏଇନେ ଭାଜସି କୁନ୍ଦ୍ରୁ। ଆଉ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଇନେ ଦେଇଦେସି ନିମକ୍, ହଲ୍ଦି କରି, ଆଉ ତାପରେ କିନି ଲେସୁନ୍, ପିଆଜ ଆଉ ମିର୍ଚା କରିକିନି ମୁଇଁ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେସି, ଆଉ ତାପରେ ନା ଦେସି ଏଥି। ତ ଦିନେ ଭାଜିଥିଲି ହେନ୍ତା, ତ ଭାଜିଥିଲି ହେନ୍ତା ନା, ତ ବହୁତ ପସନ୍ଦ କଲେ, ତ ହେଥିଲାଗି ଆଜି ବି ଟିକେ ଭାଜି ଦେଖ୍ସି କହେଲି। ଆପଣମାନେ ବି ଟ୍ରାଏ କରବେ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ ବତାବେ। ତ ଥେଙ୍କ ୟୁ ଫର୍